Okay. Bismillahir Rohmanir Rohim. Allah, farabolla dá ki goijjum? Asmaul isharat. Ki? Asmaul isharat mani icára goré dé nam ókkol. Icára goré dé ki ókkol? Asma mani nam ókkol. Ismun jama. Asma, ism mani ekkán nam. Asma mani ki? Nam ókkol. Isharat mani icára goré dé. Mane icára ókkol. Icára ókkol ar nam ókkol. Iba, uba, mane, icára né? Tóile ine no? Tóile ismul icára lil karib. Mane ismul icára ki? Lil karib. Tóile hañsólla icára goré nam ókkol. Haza. Bolo na? Haza wahed muzakkar lil karib. Wahed, haza wahed muzakkar lil karib. Hañsé uggwá morotfuwalla. Hañsé uggwá. Hazihi. Hazihi. Wahed muannas lil karib. Wahed muannas lil karib. Hañsé uggwá maiyafuwalla. Hañsé uggwá maiyafuwalla. Hazani. Tasniya muzakkar lil karib. Hañsé duwá morotfuwalla. Hatani. Tasniya muannas lil karib. Hañsé duwá maiyafuwalla. Haulai. Jama muzakkar wa muannas lil karib. Jama muzakkar wa muannas lil karib. Hañsé beci, ene, hañsé morotfuain ókkolólla, maiyafuain ókkolólla, beggúnolla eki borabor. Hañsé beci morotfuain, maiyafuain, beggúnolla ki aníbo? Haulai. Ismul icára lil baid. Ene, asma icára, mane ismul icára lil baid. Durólla, duré icára gorí hoóde nam ókkol. Zalika. Wahed muzakkar lil baid. Wahed muzakkar lil baid. Uggwá morotfuwalla, duré uggwá morotfuwalla. Tilka. Tilka. Wahed muannas lil baid. Wahed muannas lil baid. Duré uggwá maiyafuwalla. Duré uggwá maiyafuwalla. Zanika. Zanika. Tasniya muzakkar lil baid. Tasniya muzakkar lil baid. Duré duwá morotfuwalla. Tanika. Tanika. Tasniya muannas lil baid. Tasniya muannas lil baid. Duré duwá maiyafuwalla. Duré duwá maiyafuwalla. Ulaika. Ulaika. Jama muzakkar wa muannas lil baid. Jama muzakkar wa muannas lil baid. Duré morotfuain maiyafuain beggúnolla. Duré morotfuain maiyafuain beggúnolla. Duré til tuáñra hoó. Iba, iyan to ki asé? Iba Akhtar Faruk. Tóile ki hoibi? Haza. Haza. Iba Akhtar Faruk. Itará duizon. Akhtar Faruk itará duizon. Tóile nam no hoibi deri. Itará duizone hoó. Hazihi. Duizon. Hazani. Iín beggúne. Haulai. Iín beggúne morotfuain. Haulai. Iín beggúne maiyafuain. Ek dilla, haulai. Mane, ede icá sa, ede morotfua hoó. Wa. Naki icára gorer né? Tóile iba ki hoó? Haza. Ede morotfua hoó. Wa. Ede ki hoó? Hazani. Ede morotfua hoó. Tóile beci no de. Wahid óile ki óre? Tasniya óre? Jama óre? Tin ótoba tin ottún beci, tin zon ótoba tin zon ottún beci óile ki ói giyói? Jama óre? Há, dui zon ottún beci óile hoto jama? Há? Tóile ibá ki óibo? Tóile ede hoto? Tin zon. Iín maiyafuain né? Maiyafuain. Dake né? Dake. Tóile ki óibo? Haulai. Tóile muzakkar muannas sawa mani borabor. Haulai borabor. Beci, mane maiyafuain óileyo, morotfuain óileyo, hañsé beci óile haulai. Dake beci maiyafuain óile haulai hoibi de. Hañsé beci morotfuain asé, óde ki? Haulai. Maiyafuain morotfuain sampur asé, beggún asé, miyaj ói asé. Ene, camel asé deriya, bigire. Tóile haulai. No? Buzíle né? Hañsé uggwá maiyafua. Hazihi. Hazihi. Ibá hañsé duwá maiyafua. Hatani. Hatani, okay. Ibá duré no né? Duré uggwá maiyafua. Tilka, tilka. Tilka. Duré uggwá morotfua. Zalika. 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 Duré duwá maiyafua. Tanika. Tanika. Duré duwá morotfua. Zanika. Duré morotfuain beggín. Ulaika. Duré maiyafuain beggín. Ulaika. Borabor no? Jama mane borabor. Ulaika morotfuain óile, ulaika maiyafuain óile ki? Ulaika. Eto hotá buzí faijjó né? Ismu isára háile hotá buzí faribá né? Ji. Tóile ehón aiyé. Tuáñra hoiba de, un beggín forinna hoó né hoó? Un beggín forinna hoó. Forinna hoó de hoó de tualibun. Ene tualibun hoó de uggwá forinna morotfua. Tualibane mani duwá forinna morotfua. Ene duwá morotfua, student area. Tóile tullabun. Tullabun hoi faribá, tualibun hoi faribá. Tóile tullabun. Tóile un beggín forinna hoó né hoó? Ulaika tullabun. Há, ulaika tullabun. Ibá uggwá forinna hoó né hoó? Ibá uggwá forinna hoó. Haza. Haza. Ibá tullabun hoi faribá, haza wahid muzakkar lil karib foddé na. Tóile ibá de tui jama muzakkar lagala, wa haza ainnas. Ar ibá jama muzakkar ainnas, wahid muzakkar. Tualibun. Ene uggwá forinna hoó. Tóile ki óibo? Tualibun. Tualibun. Ibá uggwá forinna hoó, hoó na? Uggwá. Ismu isára asé na? Ismu isára ki óibo? Dá ki uggwá forinna hoó ya ki forinna hoó ya? Haza. Há, hoó na? Haza tualibun. Tóile maiyafuain óile tualibatun. Ar iskule maiyafuain nai né? Ji. Ar iskule maiyafuain nai né? Tóile ki óibo? Tualibatun. Tualibatun. Tóile ibá uggwá forinna hoó, hoó de, maiyafua hoó de. Ibá uggwá forinna maiyafua. Hazihi tualibatun. Há? Hazihi tualibatun. Tuáñra hoiyé de kolimatun maze muzakkar muannas ke mudar hoibi. Talim ki? Alamatu talim. Talim maiyafua. Alamatu talim dile ki? Tóile maiya, tóile mane Gulta ó na, e gulta. Ta mudawwara. E gulta óile ki? Tóile ta zodi gulta óile lamba ta óile muannas no. Muannas lamba ta óile muannas no. Tóile baitun, baitun ibá muannas no, no? No. Baitun muzakkar muannas. Muzakkar. Tóile haza baitun hoibo na, hazihi baitun hoibo? Tóile baitun hoibo na.